अरे, स्टार्ट ही नी वीरी प्रभुदा, है तो पाणी भरई ग्यो में। अरे, हव किक मार कोनी थोड़ी बके। अरे प्रभुदा, गोड़ा मानो पाणी है वो, किक ही नी लागी री बके। मो लागे अणको प्लग शॉर्ट वई ग्यो। ए पण काका जी, उतावर कर लो, मोसर में पागड़ी शुरू वई जागा, टेम वई गी। अणी गाड़ी ए फेंकी दो इधर यहाँ, बस चल जावां आपी तो। ओ भाभी, या गाड़ी साल री थी, वां तक तो हऊ लागी री थी थाए। थी तो हांस का मो हगे थी केवा आया, ये मोसर में थोड़ा नाम है, तो गाड़ी ले लीजे, तेल भरई लांगा। मने तो क्यो तो के बस थी साला वाले आपी, पाणी घणो हीरो आला नी वेवांगा। थाने क्यो ये कोनी, गाड़ी सालांगा आपी तो जल्दी पहुंची जावांगा। अरे पीरिया, जो व्यो जो सही रे, निकाल तू गाड़ी यहाँ थी, ने स्टार्ट कर ने। अरे मारे दो तीन सब आली हुई गी, पामणा में जावा री गुन रियो मु। अरे मो लागे प्लग खराब हुई गयो, स्टार्ट नी वीरी है। ने एरे मेरे दुकान है नगे नी मार तो। ने यहाँ चाल तो 5 किलोमीटर और है। 5 किलोमीटर कई थी जावा, पगा पगा जावा कई? 9:30 हो जी, ये पागड़ी की टेम वई, कई करा? ए पण काका जी, थाए पहले ही क्यो तो मने कि एक दिन पहला साला आपी मोसर में, पाणी घणो पड़ रियो, गाड़िया कूड़ा का कई भरोसा कोनी अणा का। या, या, थारी बात बाद में कर लीजे तू, पहला मारी गाड़ी तो स्टार्ट करवा दे। ये क्या ही करेगा? माए मालम है लेट वीरा आपी, पर गाड़ी तो साले है। प्रभुदा, अरे गाड़ी स्टार्ट नी वीरी, वा तो सब ठीक है, पर गाड़ी आगे हरकी भी नी री है, धक्को लगे तो फसी गी गाड़ी मो लागे। अरे गारो गारा में फसी अंदर, अरे धक्को नी लागी रो हाथी ने। ओ पामणा, कई व्यो? गाड़ी फसी गई, उतरी ने खान नी दिए के, अतरो दिमाग कोनी थाका में? ओ बा, थी तो काम करो, थाए कने सेड़िया, वाटे जाता जाता यूं हलूमा दी रा माए। अणती भी उंडा उंडा नारा में गाड़िया काड़ू मारे गाम में मु। वो तो यहाँ बंद हुई गी पहली बार। अरे नाना, तू तो मोट्या कूड़ा में गाड़िया चला, इसे मालूम है माए तो। पर नाना, यहाँ नारा में पाणी ज्यादा तो उतरी ने खाल तो। स्टार्ट करने गाड़ी में, गाड़ी नारा बीचे बंद हुई गी ने। इतरू कबत वई जाए, इतरू जणिया पासे बैठी रे, पड़ी करी जावे, डूबी करी जावे। पर कोनी, आजकल का सोरा सोरी हुणे का कण की कई। अरे बा, थी क्यां जाई रहा था, काम ते जाओ कोनी थी तो? कई माए सेड़ी रे। ओ शापा वाले बा, थी मना खाली का लागी रहा था, थी तो थी को लड़ी रा मो। अरे, मु तो नंदो बा कोनी, या मेरे गाम में, वणा के वां मोसर है, मोसर में जाई रो मु तो। काओ बा, यहाँ थी 5 किलोमीटर दूर है काओ गाम, ने थी पगा पगा जाई रा काओ मोसर में। दबा थी फटकारो, लेट वई री जाओ। ओ दादा, आगे जीप पड़ी है, मारो नानो जीप लेने आयो। मु ने मारो नानो दोई आया मी मोसर में, पाणी पड़ रियो तो जीप थी तो। अरे जीप में जगह थी, मु तो वां नगे गया थी तो वां वड़ा वां खड़ी है जीप। उतरी ने थाने देखवा आयो कि कई समस्या वे तो थाने बेवाड़ू। थी मो पामणा हरीका लागी रा था तो। इते बटका भरी रा मारे घरे। अरे बा, गाड़ी में जगह वे तो माए बेवाड़ लो बा। या गाड़ी क्यां की ऊभी कर दा आपी। अरे मी तो लेट वीरा। ना ना, जगह तो घणी है। ने थारी गाड़ी यहाँ होड़े मारे रिश्तेदार को घर है, वहां करी दू भले खड़ी। पर घरे मु आधा घंटा थी थाए पूसी रो, तो बटका भर रिया थी मारे घरे। थां लागी रो कि मु टेम पास करवा आयो। ना ना, अबे नी बेवाड़ू थाए। अरे बासा, मारी गलती होई गी, माए बेवाड़ लो, ने गाड़ी खड़ी करवाई दो कोनी गाँव से। ओ शापा वरा, थी तो वैसे आला वई ग्या, कई करोगा वां जाइने पामणा में, और बरा खेवाड़ोगा। ए नानी, साल तो बेवाड़ी छोड़ दूं वां, थी तो यहीं रो। थाई गाड़ी सही करीने लाओ, मु नी बेवाड़ू थाए। हाँ, सालो बासा, मु बई जाऊँ थाई गाड़ी में। ए नानी, ए उतावर कर ले साला, पागड़ी वई गी वेगा। प्रभुदा, बा आपणो मजो लीने चली गया, आपी बा को मजो ली रहा था तो। हाँ, लाडू नी खावा आपा दियो टेम पे।